عوام کے حقوق کی ہمیشہ جنگ لڑتی رہی ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کا جو منشور ہے، وہ یہ ہے کہ آئینی حقوق، انسانی حقوق، معاشی حقوق، ان کے لیے وہ تگ و دو کر رہی ہے پاکستان پیپلز پارٹی۔ لہٰذا اس وقت جو موجودہ حکومت ہے، انہوں نے جو بھی اپنے منشور کا حصہ بنایا، وعدے کیے، اس پر عمل درآمد ابھی تک نہیں ہو رہا، چونکہ عوام کو ریلیف دینے میں وہ ابھی تک ناکام رہے ہیں۔ ہم نے شروع سے کہا تھا کہ ہم پارلیمنٹ کے اندر اور پارلیمنٹ کے باہر ہم عوام کے حقوق کی جنگ لڑیں گے، اور ہم وہ لڑ رہے ہیں، مگر ہم نے حکومت کو بھی ٹائم دیا کہ وہ بھی اپنے وعدے جو ہیں وہ پورے کریں، اور عوام کو جو ریلیف دینے میں مہنگائی کی بات کی تھی، وہ ریلیف دیں، ڈالرز کے کم کرنے کی بات کی تھی، وہ کم کریں، پیٹرول اور گیس کی قیمت جو بڑھائی ہے وہ کم کریں، جو سرکاری ملازمین ہیں ان کی تنخواہوں پہ جتنا ٹیکس لگا ہے وہ اپنا بوجھ نہیں اٹھا سکتے۔ اسی طریقے سے کاشتکاروں کو ریلیف بھی نہیں ملا۔ تو ہم چاہتے ہیں کہ جو اوور آل حالات ہیں، اس سے عوام مایوس ہیں، اور عوام کو ہم خالی نہیں چھوڑ سکتے، اور عوام کے حقوق کے لیے ہم ساتھ ہیں۔ جہاں تک مولانا صاحب کا تعلق ہے، ہماری ایک کور کمیٹی کی میٹنگ ہوئی تھی، اور پھر اس کے بعد ہماری ایک ملاقات ہماری مسلم لیگ نواز کے ساتھ بھی، ڈیلیگیشن کے ہمراہ میں گیا تھا چیئرمین صاحب کے ساتھ، اور ان کے ساتھ بھی ملاقات ہوئی تھی۔ اور اب مولانا سے بھی ان کی ملاقات ہوئی ہے، جو میں وہاں نہیں تھا، کیونکہ مجھے یہاں آنا تھا اس عرس کے سلسلے میں، تو میں نہیں جا سکا وہاں۔ تو اب یہ پوزیشن ہے کہ میں نے جو